بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں میں اپنا نام پکاریں۔ علی حسن زہری۔ صدقِ دل سے، صدقِ دل سے حلف اٹھاتا ہوں، حلف اٹھاتا ہوں، کہ میں خلوص نیت سے، میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا۔ پاکستان کا حامی، وفادار رہوں گا۔ کہ بحیثیت رکن صوبائی اسمبلی بلوچستان میں حیثیت صوبائی بلوچستان میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی میں فرائض فائز رکھیں میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی، فائز منصبی ایمانداری، ایمانداری، اپنی انتہائی صلاحیت انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اسلامی جمہوری پاکستان دستور اور قانون، قانون، اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق اسمبلی کے قواعد کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری، سالمیت، سالمیت، استحکام، استحکام یکجہتی یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا۔ خوشحالی کے ساتھ پورا دوں گا۔ کہ میں اسلامی نظریہ کو اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا۔ کوشاں رہوں گا۔ جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے۔ کامیاب پاکستان کی بنیاد ہے۔ اور یہ کہ میں قومی اور یہ کہ میں قومی یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اسلامی جمہوریت پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا۔ برقرار رکھوں گا۔ اور اس کا تحفظ، اس کا تحفظ، اور دفاع کروں گا۔ دفاع کروں گا۔ اللہ تعالیٰ میری مدد اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے۔ آمین۔ آمین۔